ວັນທີ 25 ມິຖຸນາ 2025 ນີ້, ສະຫາຍພົນຕີ ວົງສອນ ອິນປານພິມ, ຮອງລັດຖະມົນຕີກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ, ຫົວໜ້າກົມໃຫຍ່ການເມືອງກອງທັບ, ໄດ້ພົບປະໂອ້ລົມພະນັກງານຫຼັກແຫຼ່ງກອງໂທລະພາບກອງທັບ, ມີຄະນະພັກຄະນະບັນຊາ, ຫ້ອງການເມືອງ, ຫ້ອງການບໍລິຫານ, ຫ້ອງການກົມໃຫຍ່ການເມືອງກອງທັບ ແລະ ພະນັກງານຫຼັກແຫຼ່ງເຂົ້າຮ່ວມ. ສະຫາຍພັນເອກ ບຸນເພັງ ພົມມະຈັນ, ຫົວໜ້າການເມືອງກອງໂທລະພາບກອງທັບ ໄດ້ລາຍງານສະພາບການເຄື່ອນໄຫວຂອງກົມກອງໃນໄລຍະຜ່ານມາ. ກອງໂທລະພາບກອງທັບເປັນກົມກອງວິຊາສະເພາະໜຶ່ງ ຢູ່ໃນໂຄງປະກອບການຈັດຕັ້ງຂອງກົມໃຫຍ່ການເມືອງກອງທັບ, ມີພາລະບົດບາດເປັນກະບອກສຽງຂອງຄະນະພັກກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ, ເຮັດໜ້າທີ່ເປັນສື່ເອເລັກໂຕນິກ ເຜີຍແຜ່ພາບ ແລະ ສຽງ ໃນການໂຄສະນາແນວທາງ, ແຜນນະໂຍບາຍຂອງພັກລັດ, ມູນເຊື້ອຂອງຊາດ, ຂອງກອງທັບ, ໃຫ້ພະນັກງານນັກຮົບ ແລະ ປະຊາຊົນບັນດາເຜົ່າໄດ້ຮັບຮູ້ຢ່າງທົ່ວເຖິງ, ເຊິ່ງໄດ້ຍົກໃຫ້ເຫັນຂໍ້ສະດວກ, ຂໍ້ຫຍຸ້ງຍາກ ແລະ ບົດຮຽນທີ່ຖອດຖອນໄດ້ໃນການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດໜ້າທີ່ວິຊາສະເພາະ, ສະແດງຮັບໃຊ້ໃນວັນສຳຄັນຕ່າງໆຂອງ ພັກລັດ, ກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ ແລະ ຮັບໃຊ້ສັງຄົມທົ່ວໄປທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ, ຕາມການມອບໝາຍຂອງຂັ້ນເທິງ, ເພື່ອໂຄສະນາແນວທາງນະໂຍບາຍຂອງພັກ, ໜ້າທີ່ການເມືອງຂອງກອງທັບ, ທັງເປັນກະບອກສຽງໂຄສະນາສຶກສາອົບຮົມການເມືອງນຳພາແນວຄິດໃຫ້ພະນັກງານນັກຮົບ ແລະ ປະຊາຊົນບັນດາເຜົ່າ. ໃນໄລຍະຜ່ານມາ, ຄະນະພັກຄະນະບັນຊາພວກເຮົາໄດ້ເອົາໃຈໃສ່ໃນການສຶກສາອົບຮົມການເມືອງແນວຄິດໃຫ້ແກ່ພະນັກງານສະມາຊິກພັກນັກຮົບພາຍໃນກົມກອງ, ມີຄວາມອຸ່ນອຽນທຸ່ນທ່ຽງ, ມີຄຸນສົມບັດສິນທຳປະຕິວັດ, ມີຄວາມໜັກແໜ້ນທາງດ້ານການເມືອງ, ເຂັ້ມແຂງທາງດ້ານການຈັດຕັ້ງ, ສາມາດປະຕິບັດຂໍ້ກຳນົດກົດລະບຽບຂອງກອງທັບ ແລະ ມະຕິຄຳສັ່ງຂອງຂັ້ນເທິງໄດ້ເປັນຢ່າງດີ. ໃນໄລຍະຜ່ານມາ, ຄະນະພັກຄະນະບັນຊາພວກເຮົາໄດ້ປະຕິບັດຕາມທິດຊີ້ນຳຂອງຂັ້ນເທິງ, ຕາມແຜນການຂອງກົມກອງ, ໂດຍໄດ້ຊີ້ນຳໃຫ້ແຕ່ລະພະແນກການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນການຂອງຕົນວາງອອກ, ສຸມທຸກສະຕິປັນຍາ, ຫົວຄິດປະດິດສ້າງເຂົ້າໃນການປະຕິບັດໜ້າທີ່ວິຊາສະເພາະ ໃຫ້ໄດ້ຮັບຜົນສຳເລັດເປັນຢ່າງດີ. ເປັນຕົ້ນ, ກົມກອງພວກເຮົາໄດ້ສ້າງແຜນການ ແລະ ລົງເຄື່ອນໄຫວເກັບກຳຂ່າວບົດ, ສ້າງລາຍການພາກຂ່າວ, ລາຍການເປົ້າໝາຍບັນເທີງ, ສ້າງບົດມູນເຊື້ອ, ໂຄສະນາວັນສຳຄັນຕ່າງໆ, ລວມທັງການຈັດທຳລາຍການ, ການຕັດຕໍ່ ແລະ ຮັບປະກັນການອອກອາກາດທາງໂທລະພາບ, ໂທລະພາບອອນລາຍ ແລະ ເວັບໄຊຂອງກອງໂທລະພາບກອງທັບ ໃຫ້ມີເນື້ອໃນ, ສີສັນ ແລະ ທັນກັບສະພາບການ, ພ້ອມທັງປຸກລະດົມຊຸກຍູ້ໃຫ້ພະນັກງານນັກຮົບສຸມໃສ່ສ້າງຂະບວນການດ້ານຕ່າງໆ, ຂະບວນການກິລາກາຍະກຳ, ຝຶກແອບວຽກງານວິຊາສະເພາະທີ່ເປັນໃຈກາງຂອງກົມກອງ. ໂອກາດນີ້, ສະຫາຍພົນຕີ ວົງສອນ ອິນປານພິມ ໄດ້ມີຄຳເຫັນໂອ້ລົມ, ສະແດງຄວາມຍ້ອງຍໍຊົມເຊີຍຕໍ່ຜົນງານການເຄື່ອນໄຫວຂອງກົມກອງໃນໄລຍະຜ່ານມາ ແລະ ເນັ້ນໜັກໃຫ້ຄະນະພັກຄະນະບັນຊາແຕ່ລະຂັ້ນ ສືບຕໍ່ສຶກສາອົບຮົມການເມືອງນຳພາແນວຄິດໃຫ້ພະນັກງານນັກຮົບ ມີແນວຄິດອຸ່ນອຽນທຸ່ນທ່ຽງ, ເຊື່ອໝັ້ນຕໍ່ການນຳພາຂອງພັກ. ພະນັກງານສະມາຊິກພັກ ຕ້ອງເປັນແບບຢ່າງນຳໜ້າໃຫ້ມະຫາຊົນ ເພື່ອພ້ອມກັນປັບປຸງກໍ່ສ້າງພັກໃຫ້ປອດໃສ, ເຂັ້ມແຂງ, ໜັກແໜ້ນ, ມີແບບແຜນໃນການນຳພາບັນຊາ, ເຮັດວຽກເປັນໝູ່ຄະນະ, ແບ່ງໃຫ້ບຸກຄົນຮັບຜິດຊອບ, ປະຕິບັດຕາມຫຼັກການລວມສູນປະຊາທິປະໄຕ, ຕັ້ງໜ້າປັບປຸງໜ້າທີ່ວິຊາສະເພາະ, ເອົາໃຈໃສ່ໃນການຄຸ້ມຄອງພະນັກງານນັກຮົບ, ປະຕິບັດຕາມຂໍ້ກຳນົດກົດລະບຽບຂອງກອງທັບຢ່າງເຂັ້ມງວດ, ໄປຄຽງຄູ່ກັບການປະຕິບັດຕາມແຜນການ ເພື່ອຍົກລະດັບໃຫ້ມີຄວາມຊຳນິຊຳນານ, ພ້ອມກັນເຮັດສຳເລັດໜ້າທີ່ການເມືອງຕາມການຈັດຕັ້ງຂັ້ນເທິງມອບໝາຍໃຫ້.